تے اپروں آئے گھوڑے دوڑنے دوڑنے پانیاں وچ ڈھٹھے نے۔ تساں پتہ ہے، اج کل گرمی بڑی ہے۔ اتھا جانور اچھنے بڑے بڑے دوروں پانی پینے واسطے۔ تساں اندازہ کری سکنے ہو انہاں گھوڑیاں کی تکی تا ہے۔ گھوڑے اتھا پی رہے پانی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو ہے، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں دیکھی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر آں جی ہکا نویں ویڈیو کنے تے اس ویلے موجود آں جی اپنے گھر وچ۔ تے گھر نا تساں ماحول چیک کرو، گھر وچ تھوڑیاں چینجنگاں آئیاں ہوئیاں، تبدیلیاں آئیاں ہوئیاں۔ مال ڈنگر اساں کی اتھا نظر کونی آئی رہے۔ مال ڈنگراں نی جیہڑی جگہ اے سی نا، او فل ہوئی گیا مٹی تے ریتے نال۔ تے مال ڈنگر وی اتھا اساں کی نظر کونی اچھنا۔ اصل وچ او چھپیا ہویا بوٹیاں نے نیچے ہے، کیونکہ دیہاڑی ہونی ہے گرمی، تے انہاں کی اساں بنھی چھوڑنے ہونے آں چھاماں۔ گاں تے اساں چھاماں بدھی ہوئی ہے، اسی اساں کھولنے آں تے اے نسی جانی ہے۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، فصلاں نا موسم ہے، تے فصلاں وی علاقے ایریے ساڑے تے کون رڑنیاں، اگے پچھے رڑنیاں۔ تے گاں ساڑی کھلنی کونی ہے، اسی کھولنا تے اے بڑے دور چلی جانی ہے۔ اے تساں چیک کرو، مک شک رڑی ہوئی ہے، تے باجرا شاجرا وی رڑیا وا۔ اے ساڑے ایریے تے کونی ہے، باقیاں ایریے چ اے ہے۔ ظاہر تے گاں جاسی ہے، تے فیر اس نی حالت جیہڑی ہوسی، تساں کی پتہ ہی ہے فیر کیا ہوسی ہے۔ اسی تے یا بنھی گھنسن تے یا اے گاں زخمی ہوئی جاسی ہے۔ تے ویسے وی لوڑنی پینی ہے، تے فیر اساں آکھیا اسی رہن دیو گھر ہی۔ باقی بکریاں گئیاں واں باہر چرنے واسطے۔ او وی او تکو پار گھراں نے چھیڈاں نے نیچے ہی آں۔ تے باقی اک بکروٹی کہ بکروٹا ساڑا گھر ہی ہے۔ اے باہر کون گیا، اے اج گھر ہی ہے، اسی مالے کی صحت خراب ہے، تے اسی اس وجہ سوں گھر رکھیا۔ تے لگنا وی اساں کی سلو ہی ہے، ماڑے خیال اس نی صحت ہی خراب ہے۔ سو اس وجہ سوں اسی کی باہر نہیں بھیجیا نے۔ باقی میں گھر ہی موجود ساں، تے لگی ہے مٹھی مٹھی بارش۔ تے بارش جیہڑی لگی او کافی دیہاڑیاں بعد، کافی ٹائماں بعد لگی ہے۔ اس نی ضرورت وی اے سی ہے، کیونکہ گرمیاں مڑی تے واپس آئی گئیاں سن۔ 10واں مہینہ لگنے آلا ہے، پر گرمی نہیں سی ختم ہوئی۔ اج بارش ہوئی ہے، ہلکی ہلکی بارش لگی ہے۔ دعا کرو اچھی بارش ہوئی جائے، تاکہ گرمی نا زور ٹٹی جائے۔ تے فیر اچھن نا سردیاں تا تساں کی سردیاں دا ماحول چیک کرائیے۔ فیر تساں کی پتہ ہی ہے، سردیاں وچ انڈے چلنے جی، تکے چلنے جی، سموسے چلنے، پکوڑے چلنے، مطلب کہ گرما گرم چیزاں چلنیاں جی۔ تے گرمی نے موسم وچ ٹھنڈیاں چیزاں چلنیاں۔ ساڑے اتھے پاکستان آزاد کشمیر وچ ویسے وی چیزاں ٹھنڈیاں کے نال گھر پہنچنے جیاں او گرم ہی ہوئی ہونیاں۔ خیر، اج چیک کرنے کہ بارش کروٹھیا کونی ہے۔ اگر بارش صحیح ہونی ہے، گھروں باہر نہیں نکلساں، تساں کی باہر نا ماحول وی چیک کراساں کہ بارشاں نے موسم وچ اور بارشاں سوں بعد ساڑے علاقے ایریا نا ماحول معاشرہ کیسا ہونا ہے۔ گھروں اساں نکلتے ہیں باہر تے آئے ہیں کھیتاں وچ۔ اے تساں چیک کرو، بارشاں نے موسم وچ ماحول، بکریاں کھلتیاں ہوئیاں جنڈی نے بوٹے نے تھلے، بارشاں سوں اپنے آپ کی بچائی رہیاں۔ تے ادھر اساں تکنے پوری زمین گلی ہوئی ہے، پر جنڈی نے تھلے تساں تکو ہے چھتری نما چیز بنتی ہے، جگہ بالکل ہی سکی ہوئی ہے۔ تے بکریاں وی کتنیاں سیانیاں ہیاں، کتھوں چھٹی تے اتھا آئیاں تے جنڈی نے بوٹے نے نیچے کھلتیاں ہوئیاں۔ تے جنڈی نا بوٹا وی لفیا وا نیچے ہے، نہ اس نے اپر بیر لگا ہویا ہے، نہ کچھ، فیر وی لفی تے نیچے آیا ہے۔ لفیا وا اسا نیچے ہے نا، اسا ہے نا کہ اس پر کوئی بہت زیادہ وزن پئی گیا ہویا۔ اجاں بیر تے اس نے نال لگے کونی تے پہلے اے لفنا شروع کیا۔ اصل اساں اسی کی کنڈیا سی ہے، تے کنڈیا جسے اسی کی تے اے مولی ہے گھنی، تے جسے گھنی مولی نا تے ٹالیاں وی ظاہر ہے لویاں لویاں، تے لویاں ٹالیاں تساں کی پتہ ہی ہے فیر ذرا بوجھ پاؤ اور نیچے لفنا شروع کری گھننیاں۔ جسے اے سخت ہوسن نا، پکسن نا، تے فیر ظاہر ہے اے وزن وی برداشت کرسن ہے۔ پر لگنا ہے کہ اس توں پہلے ہی اے فارغ ہوئی جاسی ہے، کیونکہ اساں باڑیاں شاڑیاں لوانے آں، تے فیر ظاہر ہے نیچوں ٹریکٹر گزرنا، تے ٹریکٹر گزرنے واسطے اسی کی راستہ وی چاہی نا ہونا ہے۔ اگر تھلیوں ٹریکٹر نہیں گزری سکنا، ظاہر ہے فیر اے جنڈ کنڈن ہوسی ہے۔ اتھے ہی اساں اک ہور چیز نوٹ کیتی ہے کہ اتھا ہونا سی ہے وال، وال ڈیمیج ہویا سی ہے، تے اتھوں ہونا سی ہے پانی لیک، تے فیر ایداں ربڑاں شبڑاں ماری تے اس کی بند کیتا گیا سی ہے۔ پر اج میں اتھا تکنا پیا کہ وال وی ختم ہوئی گیا، ربڑاں وی ختم ہوئی گیا، ہن اتھا پکا سسٹم ہوئی گیا، ہن ڈائریکٹلی پانی لوکاں نے گھر جاسی ہے۔ جاں پانی اتھوں گزری جانا سی ہے، باڑی چ جانا سی ہے، تے باڑی اتھوں میں بٹا بنتی ہوئی ہے۔ چکڑ اتھا خوب ہویا وا۔ ہن اے کہ اتھوں کنک ضائع نہیں ہون لگی ہے۔ باقی ساڑے گرائیں محلے وچ گھوڑے وی آئے وے، او وی چری رہے، او جیہڑے چری رہے نا، او بہت ہی نیچا چری رہے۔ اتھے میں جانا نہ چاہنا، اگر گیا نا تے فیر ذرا ماڑا کم ہوئی جاسی ہے۔ آپوں ہی نہ سجی آواں اتھے انہاں تکنے جانے واسطے۔ تے باقی اے ویکھو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو جھڑاں نا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، خوبصورت ویو ہے جی بادلاں نا۔ اتھوں تھوڑی روشنی پئی رہی ہے، تے ماڑی وی نظر اتھے گئی ہے، تے میں نال چلو تساں کی دسی رہا کہ بارشاں نے موسم، جسے تازے تازے جھڑ اپر چڑھنے نا، تاں انہاں نا ویو الگ ہونا، تے باقی اسماناں نا ویو الگ ہونا ہے۔ تے اساں آئی گئے آں جی کسی والی سائیڈ۔ اے تساں چیک کرو جی، گھوڑا تے گھوڑے نا بچہ کسے نسی رہیا، اے کھیلی رہیا جی۔ جسے انساناں نے بچے دوڑنے تے کھیلنے، اس طرح جانوراں نے بچے بھی دوڑنے کھیلنے جی۔ جسا اوہ نکے ہونے، جسا بڑے ہونے نا، آٹومیٹکلی اوہ سسٹم ختم ہوئی جانا دوڑنے کھیلنے والا۔ بڑے تک ہن کسے چری رہے بارشاں نے موسم وچ بھی، پر نکے دوڑنے کھیلنے پے۔ انہاں جسا بھکھ لگی نا تاں اوہ دودھ پی کنسن، پر انہاں کی کھانے پینے نی ضرورت کو نہیں ہے۔ اوہ جا کھانے نا ہلکا پھلکا کھانے، زیادہ نہیں کھانے۔ جسا ضرورت پئی ہے تھوڑا کھائی کندا ہے، کھائی نا تاں پھر تھوڑا کھیڈیا، تاں پھر جسا ضرورت پئی پھر کھیڈی کندا۔ شام نا ٹائم سی بنی بیٹھے ہاں جی، تساں پتہ ہے آج کل گرمی بڑی ہے۔ تے اپروں آئے گھوڑے دوڑنے دوڑنے پانیاں ٹھٹھے نے، تساں چیک کرو اے گھوڑے کسا پی رہے پانی۔ پچھلے دن میں تساں دسیا سی کہ اتھا اونٹ آیا سی، اونٹ اپنی گرمی ختم کری رہیا سی۔ اج تساں اتھا چیک کرو اے گھوڑے آئے جی، گھوڑے اتھا پی رہے پانی۔ ماشاءاللہ، جس اپروں دوڑنے آئے سن اس ویلے ویو جا بننا سی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا سی ہے، پر ہن ہے کہ ویو اس طرح کونی ہے۔ پھر بھی ہے کہ کافی خوبصورت ویو بنی رہیا۔ میں چلو تساں کی بھی دسی رہنا کہ ساڑے علاقے شام نے ٹائم نا ویو کیا ہونا جی۔ شام نے ٹائم نا ویو جیہڑا ہونا اوہ اعلیٰ ہونا ہے، اعلیٰ۔ اتھا جانور اچھنے بڑے بڑے دوروں پانی پینے واسطے۔ تساں اندازہ کری سکنے ہو انہاں گھوڑیاں کی تکی دا ہے۔ تساں تک بنی وچ بڑی گئے۔ اے بھی تازہ فریش پانی پینا پسند کرنے اور صاف ستھرا۔ اگر انہاں گندا پینا ہی ہونا سی نا، اے تے پھر سائیڈاں میں پینا ہونا۔ او تک کوئی گھوڑا تے میں نا وچ بہی گیا، او تے مالک کوئی زیادہ ہی اسی گرمی لگی ہوئی ہے۔ او ہن نہائی تے کھڑا ہویا ہے، چھنڈو چھنڈ لگا ہوا ہے، چھنڈو چھنڈ۔ اپروں ہور آئے نے، او اپروں ڈھلن گئے نے کالے گھوڑے۔ انہاں کی خوشبو آئی ہے دیاں گھوڑیاں نی۔ تے ہن وچے مارے کھلسن، نہاسن دھوسن، صحیح ٹھنڈیاں کرسن اپنے آپ کی، تے پھر اگے ٹھکانیاں تے جاسن۔ باقی سارے گھوڑے سوہے۔ اے دکھ کوئی گولڈن رنگ وچ بھی گھوڑا اتھا آیا جی۔ اے کھائی رہیا کھنجوراں نا بوٹا، اسی اے نہیں کہ پتہ اے کھنجوراں نا بوٹا کھان نہیں ہونا۔ باقی تساں تکو نا ہور اپروں گھوڑے آئی رہے، او منجھاں بھی آئی رہیاں اتھا بنی وچ نہانے واسطے۔ انہاں گھوڑیاں نے کول میں جانا چاہنا سا، پر میں کول گیا نا، اے گھوڑے نسی جاسن۔ اتھا وچ بہی تے نہائی رہے سن، او گھوڑا اگلا سا چیک کرو نا۔ او اتھا وچ گیا، اپنے آپ کی پورا اس ڈبایا نہانے واسطے۔ واہ، بہت ہی پیارا ویو ہے جی۔ انہاں کی ذرا گرمی لگنی نا، صرف بندیاں کی گرمی نہیں لگنی، جانوراں کی بھی گرمی لگنی ہے۔ او تساں اتھوں اندازہ کری سکنے ہو، جیہڑے جانور اتھا آئے پانیاں وچ نہائی رہے۔ اساں بڑا انتظار کیتا ہے، بڑا انتظار کیتا ہے بارشاں کہ بارش ہوئی جائے۔ دیہاڑی نے ٹائم کی تھوڑی بہت بارش ہوئی سی، تاں اساں انٹرو ماریا کہ چلو اج بارشاں نی ویڈیو بنسی ہے، کوئی باہر نکلساں، کوئی نہاساں دھوساں، پر بارش نہیں ہوئی ہے۔ بارش ذرا اک ہوئی ہے، اس تو بعد پھر بریک ہی ہوئی گیا ہے۔ پھر اساں آئی گئے ساں بنی پر۔ شام ہوئی گئی سی، میں چلو شام نے ٹائم تساں کی ویو چیک کرائی چھوڑاں۔ سورج تاں آلموسٹ ہی لہی گیا، سورج اساں کی نظر کو نہیں اچھنا یار۔ تاں ہن جا سورج اساں کی نظر اسی نا، صبح نے ٹائم ہی نظر اسی ہے۔ اے ہے کہ تساں شام نے ٹائم ساڑے گرائیں نا ویو چیک کری سکنے ہو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ میں کیا ہی بات ہے جی، ساڑے گرائیں نا۔ اے دا ہے پار جی لال حویلی۔ لال حویلی آج کل بند ہوئی ہے، اس نے مالک واپس چلے گئے انگلینڈ۔ اس دیاں رونقاں جیہڑیاں ہونیاں نا، او اسے ویلے ہونیاں جسا او اتھے اچھنے ہے۔ ذرا رونقاں بھی مالکاں نال ہونیاں، اگر مالک ہی نہیں تاں رونقاں کتھوں ہوسن ہے۔ تو شام نے ٹائم نا اگے تساں کی گھوڑیاں نا ویو تے دسیا ہے۔ تے ہن تساں اے چیک کرو جی، بکریاں نا ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اتھے شام نے ٹائم مختلف قسم نے جانور اتھے اچھنے پانی پینے واسطے۔ ہن اساں چیک کرنے واسطے جی، بکریاں اتھوں جائی رہیاں اجڑے نی صورت وچ پانی پی تے۔ اے ہن بھاپے انہاں کی کھڑی رہے اپنیاں ڈیریاں پر، کیاں کہ شام ہونی پی ہے، رات پینی پی ہے، تے نہیرے سوں پہلوں انہاں کی انہاں اپنے ٹھکانے تے کھڑنا ہے، اپنے ڈیرے تے کھڑنا ہے جی۔ اتھا جے تے پھر انہاں کی بھالسن ہے تے صبح اتھوں ٹھالی نا تے مڑی کنی اسن ہے۔ کہ تساں کی شام نے ٹائم گھوڑے تے اور بکریاں چیک کرائیاں کہ اتھا او آئیاں یا پانی پینے واسطے۔ ہن تساں چیک کرو اے گائیاں اتھا آئیاں جی پانی پینے واسطے۔ اگے مسجد وچ اذان ہوئی رہی سی تے میں اپنی وائس کو نہیں دتی ہے، گائیاں گیاں سن نیچے پانی پینے واسطے۔ گائیاں ہن پانی پی تے نکلی آئیاں باہر۔ اے ہن پتہ لگنا رات اتھے ہی رہسن، کیاں کہ اے گائیاں رہنا جا پسند کرنیاں نا، او گھراں کول پسند کرنیاں یا، اتھے ہی بہنا پسند کرنیاں صاف جگہ پر۔ اے اس جگہ نہیں بہنیاں جتھے جگہ کوئی لگی ہوئے۔ اے اتھے ہی بہنا پسند کرنیاں، اتھے ہی رہنا پسند کرنیاں، جتھے گھر کول ہون، آبادی ہوئے۔ گاں سا تکو نا، بچے نال کسے پیار کری رہی ہے۔ میں نا چٹی چٹی تے اسی کی چٹا کری رہیا۔ پہلے اس نے بھی اندر چٹے کالے ڈب ہونے سن، پر ہن ہے کہ پورا نا پورا چٹا ہویا ہوا۔ اج نے تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج نے ویڈیو نے دوران اگر کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی تاں معاف کریا، بہت جلد تساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔